يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Тахана вай оьцур ду Делан пурбанца, лекха, сийлахь АллахӀ ву, вай Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьадис, Къуръан чура цхьа аят. ХӀара хьадис Бухари чохь деана ду 3508-чу ракъам бухахь, Муслим чохь деана ду 61-гӀа ракъам бухахь. عن أبي ذر رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: Аба Заррас бах, АллахӀ реза хилийла цунна, шена хезар бах вай Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, олуш: ليس من رجل ادعى لغير أبيه وهو يعلمه إلا كفر. ليس من رجل, цхьа а стаг ма вац бах вай Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ادعى لغير أبيه, шен да воцучуьнца цо ша вовзийтина велахь, وهو يعلمه, шена шен да вевзаш воллушехьа, إلا كفر, цо керстанал диний бен бах. Керстанал ма до цо бах тӀаккха. Масалан, цхьана стага шен да коьртана дика ца хиллехь, я гӀийла миска хиллехь, я къе хиллехь, я дӀо цхьа лакхара нахана вевзаш, цӀе йоккхуш и ца хиллехь. Амма цуьнан деваша тӀе, я цуьнан деваша, я цуьнан дешича, я шен ненаваша, я цхьа милла цхьа кхин стаг, цунна тӀе цо ша тӀевазвайтинехь, шена шен да мила вуй хуушехь, ша ша тӀевазвойтуш волу стеган кӀант ша воций хуушехьа, я йоӀ йоций ша хуушехьа, таро йолуш волчун, цӀе йоккхуш волчун тӀаьхьенах ша а, шен доьзал а хилийтархьама, цо ша тӀевазвайтинехьа, и Ӏамал цо йийр ма яц бах вай Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цо керстанал диний бен. ТӀаккха бах: ومن, мила велахь а аьлла, ومن ادعى قوما ليس له فيهم فليتبوأ مقعده من النار. ومن ادعى قوما ليس له فيهم. Мила велахь а цхьамма ша цхьана къомах ву аьлла, цо кхайкхадахь, ша оцу къомах ва а воццушехь, шен оцу къомаца цхьа а хӀума а доццушехь, масалан, فليتبوأ مقعده من النار, жоьжахати чохьа шена меттиг кечбойла цо бах. Дика ду. Тахана шаьш нохчий къомах шаьш доццушехь, нохчий къомаца шайн цхьа а хӀума доццушехьа, шаьш нохчий ду аьлла, вайна юкъа а баьхкина, дӀаийна дуккха нах бу. Дика ду, дӀаэ, хӀумма дац, мотт Ӏамабе. Амма хьо мила ву хьаала, хьо муьлхачу къомах ву ала, хьан деда, хьан варида муьлхачу къомах хилла ала. Тхо хӀокху къомах хилла ду. Амма тхо шу Сибрех дахийтинчул тӀаьхьа я дахийтале шуна юкъе иштта хьаийна ду тхо алий, хьаала, хӀумма а дац. Амма шаьш цхьана кхечу къомах а долуша, и къайла а даьккхина, уьш лелаш балахь, я шаьш нохчий боллушехьа, шаьш нохчий бац бохуш цхьана кхечу къомах хила гӀерташ уьш балахь, цара ойла е еза тӀаккха, муьлхачу декъе шаьш юкъадогӀуш ду. Керстанал динчу декъе юкъадогӀу шаьш, я жоьжахати чохьа шайна меттиг кечбойла цара аьлла хилла долчунна юкъадогӀу шаьш аьлла. Ца бах и аса, ца бах цхьана кхечаммо, ца бах. Хьан боху? Вай Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цо бах. ТӀаккха вай Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Зайд ибн Хьариса шен кӀант ву аьлла цо кхайкхинчул тӀаьхьа, иза усыновление, удочерение, оьрсийн маттахь иштта олуш ду-кх иза. Иза хьарам деш, цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча Дала Къуръан аят доссийна: ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله. Шайн дай цӀерашца кхайкха уьш бах. Е ма е боху тӀаьхьенаш. Уггар нийса а, уггар гӀоли а, уггар цӀена и ду шуна бах. Шайн дай цӀерашца аша уьш кхайкхар. فإن لم تعلموا آباءهم, шуна церан дай муьлш бу ца хаахь, فإخوانكم في الدين, шу динехь вежарий бу уьш, оцу дин бахьанехь шу вовшах кхетта долу. ومواليكم, шу динехь гергара нах бу уьш бах. وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به. Шун тӀехь къа дац бах Дала тӀаккха. Аша хаа а ца хууш и динехь. Хаа а ца хууш аша диний, Аллаха гечдеш ву. Ала, тхан дайш, тхан ворхӀе дайш. Тхуна хаа а ца хууш, иштта тхо тӀеяздина хиллера. Я тхан дайш, тхуна лаа а ца луушехь тхо нохчий дац бохуша, цхьана кхечу къомах ду бохуша, тхо дӀадаздан гӀерташ ду, амма тхо реза дац оцу хӀуманна ала, масалан. Аллахас хаа а ца хууш дина долу хӀума дуй оцу хӀуманна, ша гечдеш ву бах. ولكن ما تعمدت قلوبكم. Амма аша хаа а хуушехь, шайна и девзаш хиллашехь, аша и дой, ша гечдийр дац бах Дала. وكان الله غفورا رحيما. Шуна хаийла бах, Аллаха гечдеш ву шуна, къинхетаме ву шуна бах. Дика ду. Стага ойла е еза ша муьлххачу къомах ву, шен ворхӀе да мичара схьабовлуш бу, масалан. Ша цӀена нохчий валахь, масалан, вай хӀунда дуьйцуш ду цӀена нохчий аьлла? Вай нохчий къомах долу дера. Ша валахь ву иза, цо ша вац ца бах. Хало шена тӀе еънехь, нохчий ву ша олий, чекхволу иза. Аьтто шена тӀе беънехь, нохчий ву ша олий, Далла хастам бо цо. Хало шена тӀе еънехь, нохчий ву-кх со олий, собар до цо. Хало шена тӀе еънехь. Аьтто шен хиллехь, Далла хастам бо-кх цо. Амма хало тӀе еъча тхо нохчий дац бохуш, тӀаккха шаьш цхьана кхечу къомах хила гӀерташ, амма аьтто хиллачу хенахь шаьш нохчий ду бохуш, лелаш берш бара оцара ойла е еза шаьш мичахь бу. Дала лардойла вай хӀокху шинний хӀуманах а, жоьжахати чохь а меттиг кечйинчарех а, керстаналла долчарех а, нифакъах а Дала лардойла вай. Вай, вайн мел безарш а, вай дезарш а. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.